D'accord. Wila zati Dda Ɛli, Dda Ɛli Ɛekkac, ass-nni aberkan, d acu i tenniḍ a Dda Ɛli, amek telliḍ? Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt a Kamal, tanemmirt i wid akk i yettekkan di tedwilt-agi. Nekk ass-nni cfiɣ fell-as, 25 si juin aseggas n 98. Dagi lliɣ, yuɣ-iyi lḥal dagi di Marikan i lliɣ. Dɣa yessawel-d yiwen n umeddakel, yenna-k atan ass-agi nɣan Lwennas Meɛṭub, ad fell-as yeɛfu. Ur umineɣ ara. Ass-nni tameddit kamel di tilifun ar tmurt, asteqsayeɣ amek tella dinna di Tizi Wezzu, imi tekker dinna di Tizi Wezzu. Nekk ass-nni mi t-nɣan, mmektaɣ-d lmut n Dda Lmulud, imi Dda Lmulud di 89, ur wwiḍen ara 10 iseggasen, terna-d twaɣit n Lwennas. Ass-nni nečča times, imi, amek ara k-iniɣ, ass-nni mačči d Lwennas kan i yettewten, d taqbaylit i yettewten, d nekkni i yettewten. Nettusemma tiyita iḥuzan Lwennas, tḥuza-yaneɣ, s yis i d-nekker, ccna-ines ɣef umezruy, ɣef teqbaylit, ɣef tayri, ɣef ddunit. Ayen akk i nebɣa ad d-nini, netta yeqqar-it-id. Nekker-d di tallit-nni, ma tiliḍ 17, 16, 18 iseggasen, teddreḍ, cfiɣ di tefsut n 80, netta-nni uqbel tafsut n 80, di 78, di 78, nella d arrac di lycée, les cassettes-ines, yal tikkelt ad d-teffeɣ la cassette-ines, ad tt-id-naɣ. Xas ur nesɛi idrimen, ad tt-id-naɣ, ad d-naf ttawil, amek ara s-nsel, ncennu tizlatin-ines. Yettusemma d yiwen uɛeggal n uxxam, d win-nneɣ. Ma tesliḍ akkenni nɣan-t, am akken nɣan-aneɣ, d nekkni nɣan, mačči kan d netta, d nekkni i yettewten. D acu i sḥassfeɣ aṭas imiren, qqareɣ-as amek alammi i t-nɣan deg wakal n tmurt-is gar watmaten-is. Tala Bunan, attan gar Wat Ɛisi d wakal Iḥesnawen. Yettuɣaḍ lḥal, wwḍen-k-id s axxam, ad k-wten deg wayla-k gar watmaten-ik. Yettusemma am akken i d tukksa n sser. Wigad i t-inɣan, nɣan-aneɣ mačči yiwen ubrid, berdayen. Annect-agi iḥuza-yaɣ aṭas, negguma ad namen belli nɣan-t, axaṭer seg yiwet n tama, ṣṣut-is mazal-it, am akka d-tennam akk, ama deg uxxam, di ṭumubil, deg izenqan, di tmeɣriwin, nekk cfiɣ di tmeɣriwin di taddart, d Lwennas yettili acḥal d tameɣra i iqeṣṣer di taddart, di 91, deg umussu adelsan amaziɣ, le MCB, xas akken i d-yettwet s rrṣas, d netta i iruḥen, lliɣ dinna ass-nni mi ruḥen ɣer l'APN, d netta i sen-yefkan tabrat, usuter n le MCB, i wakken tamaziɣt ad tili d tutlayt tunṣibt taɣelnawt, yefka-yasen tabrat-nni, yenna-yasen: "Ma testufam ad tt-teɣrem s teqbaylit", akka i sen-yenna. Lliɣ dinna, ḥeḍreɣ dinna. Argaz am wagi xas yettwet s rrṣas, mazal yettnaɣ, ur yeḥbis ara. Yettusemma ayen akk nebɣa ad t-id-nini, ayen akk nebɣa ad t-nexdem, d netta i t-ixedmen. Yettusemma d netta i d-yennan akk ayen akk. Ass-agi tura, ma twaliḍ akkagi, ad s-tiniḍ ahat, ad testeqsiḍ ahat nebra i ṭṭbel deg waman, ahat nettu-t, ad twaliḍ ibeddel lqum, akken i s-yenna winna, la génération tbeddel, tikwal yesḥissif umdan, ma tesleḍ akkagi ad tɛeddiḍ di temdint n Tizi Wezzu, ad tafeḍ taqbaylit tenger dinna. Yettuɣaḍ lḥal ma ad d-mmektiḍ. D acu nezmer ad nexdem ass-agi tura, am netta, am Dda Lmulud, am irgazen akk i iruḥen, ur mmuten ara, imi atan awal yettazzal fell-asen. D acu nezmer ad t-nexdem nekkni, d akken yal yiwen deg uḥric-ines ad ixdem ayen umi yessen, ayen umi yezmer. Win izemren ad yaru, ad yaru. Win izemren ad yecnu, ad yecnu. Win izemren ad d-issufeɣ asaru ɣef tebrat n Lwennas, ad ikemmel. Am akken daɣen ilaq ad nleqqem Lwennas, ad t-nleqqem deg warrac-agi d-yettnekkaren. Nekk d acu ssarameɣ, di yal taddart n Leqbayel, ad tili une chorale n warrac ara icennun tizlatin n Lwennas. Wid yesɣarayen aẓawan, ad sɣaren aẓawan n Lwennas. Wid yesɣaren di tesdawit neɣ deg yiɣerbazen taqbaylit, ad sɣaren tamedyazt n Lwennas. Atan tajmilt tameqqrant i wakken tabrat n Lwennas ad tt-neẓẓu deg wid i d-yettnekkaren. Axaṭer ma yella ur nexdim ara akkagi, yettusemma atan nexdeɛ Lwennas. Ad s-tiniḍ netta yefka idammen-is ɣef teqbaylit, ɣef tjaddit, ɣef umezruy, nekkni d acu nexdem? Ur nessaweḍ ara ula 5% ad nexdem ayen akken yexdem. Yettuɣaḍ lḥal, ihi d acu nezmer ad nexdem? Yal wa ad ixemmem, ad s-yini d acu zemreɣ ad xedmeɣ i teqbaylit-agi, i umennuɣ-agi Lwennas, i wakken tabrat-agi Lwennas ur tettruḥu ara kan akka. Amek ara k-iniɣ? Ar tura mazal urrif izdeɣ-aneɣ, tura ilaq ad nexdem, ad nwali amek urrif-nni ad t-id-nessufeɣ s ayen yelhan, axaṭer ma neqqim kan nerfa, ma neqqim kan nesḥissif, ulac d acu nexdem. Atan amek i tettwaliḍ. D yiwet n tyita qerriḥen, d ccama, akka ad tt-nawi. Ur nezmir ara ad tt-nettu, am akka d-yenna gma-tneɣ Lḥusin, d tamsirt ilaq ad d-nemmekti amek ayen akken i d-yeḍran ur yettezzi ara ad d-yeḍru. Ur d-yettili ara Lwennas nniḍen ara nɣen sya d asawen. Ilaq ma nesɛa Lwennas nniḍen, ad nwet amek ara nḥareb fell-as, ad t-neḥrez, axaṭer d idammen-nneɣ, d ayla-nneɣ ay yettruḥun, ur ilaq ara ad nɛemmed ayla-nneɣ ad iruḥ. Tanemmirt. Tanemmirt a Dda Ɛli, d ameslay s wazal-ines. Tanemmirt-inek. Amek ara k-d-iniɣ, yeɛni, akken ad tessefruḍ ɣef Lwennas ad fell-as yeɛfu Rebbi, mačči d ayen isehlen. Ula d nekk, am akka d-yenna gma-tneɣ Ɛli, qqimeɣ acḥal, uriɣ akkenni kra imeslayen di lkaɣeḍ, ur zmireɣ ara ad k-iniɣ d asefru neɣ mačči d asefru, ǧǧiɣ-ten kan akken, axaṭer ur umineɣ ara s lmut n Lwennas, ur umineɣ ara ad tefru, axaṭer ma tekfuḍ asefru-nni seg tefra, nekk ur i-tefri ara. Syin akin xedmeɣ yiwen usefru nniḍen, taggara mi yemmut Lwennas Xelwi, dɣa mmektaɣ-t-id di sin, axaṭer xedmen akkenni. Ma tebɣiḍ amezwaru-agi i xedmeɣ, dɣa bedreɣ-ten-id di sin, syin akin ad k-d-rnuɣ kra imeslayen-agi d-nniɣ ɣef Lwennas. Wagi, am akken neẓra, Lwennas Xelwi, Lwennas akked Lwennas akken i xedmen acḥal, fell-asen yeɛfu Rebbi di sin, yal wa s ubrid-is, lameɛna d imdukal, cnan akkenni. Deg usefru-agi qqareɣ-as: Lwennas yerna Lwennas, yiwen yettwet s rrṣaṣ, wayeḍ s waṭṭan i yettwaḥweṣ. Yeɣli-d waṭṭan ɣur-neɣ i d-yestufa, di Lwennas ihemmej, ur s-icuḥḥ ara, idmaren qebren ulac tanafa, alammi semden allen, d amek i s-yebra. S lexdeɛ i k-yeddem ur numin ara, amkan teǧǧiḍ d ilem, imeṭṭi-nneɣ d lḥemla, anda-t ṣṣut n yizem, ibbeɛzeqen s ccna. Amundul-ik yeḥzen, anwa ara t-ihuzzen tura? Taɣect-ik tezga deg imeẓẓuɣen, si Lḥesnawi i d-tgiḍ ccetla, s yis-k i d-banen Iqbayliyen, deg wul ur temmuteḍ ara. Ihi am akka d tajmilt i Lwennas d Lwennas, axaṭer yiwen umennuɣ-nsen, xas ulamma yemxalaf wamek ḍefren, lameɛna d imdukal. Ittusemma sin Lwennas ata iruḥen, am akka teẓram, yiwen yettwet s rrṣaṣ, yiwen yewwi-t waṭṭan, am akka d-nniɣ di tazwara, d taqbaylit i yeggujlen seg-sen. Wagi nniḍen d kra imeslayen kan, yeɛni, mi d-nenna mi tedwilt n wass-agi, yella wayen uriɣ-t zik, sin akin ad d-iniɣ kra imeslayen akka, xas ulamma ur yewwiḍ d asefru, d tinawin-a, yenna-yas d acu-t, d acu-t. D timesbibba, asbibbeḍ. Amek ara sefruɣ fell-ak, imi d kečč i d asefru? Amek ur ttnadiɣ fell-ak, d kečč i ɣ-d-ikksen seg uɣurru. Ur tnegger ara ccetla-k, tekkseḍ fell-aɣ akukru. Lwennas d aɛessas, i tkerkas d aḥebbas, d netta i d lsas i ɣ-imlan tissas. Lwennas d lsas i teqbaylit ur tettnefḍas, si zik-is d afras anida llant txidas. Seg uẓekka-k ad d-yeffeɣ wanza, ara d-yuɣalen d allen, s tmuɣli ad ṭṭafarent wid i k-isseɣlin tamgerḍt. D udem-ik kan ara ttwalin, ad izdeɣ allen-nsen. Ṣṣut-ik deg imeẓẓuɣen-nsen, ad k-sellen alamma ɛuẓẓgen. Isem-ik ad izdeɣ ilsawen-nsen, ad k-id-beddren alamma selben. Ad tesxerbeḍ tirga-nsen, iḍ d wass ad ttwacewwlen. Ad ten-tɣanfu ula d lmut, ad tt-ttnadin ur tt-ttafen. Deg uxxam, di ṭumubil, ṣṣut-ik yezga, s yis-k i d-nekker. Necna-k merra. Necna taqbaylit-ik, necna tayri-k, necna uzzu n tasa-k, necna tiyita-k s rrṣaṣ. Deg-neɣ tezga. Imi tḥuza-yaɣ tareṣṣaṣt i k-iḥuzan, di teqbaylit-nneɣ i tenta. Idammen-ik d idammen-nneɣ. Areṣṣaṣ iwten tafekka-k, ur iḥuza taqbaylit-ik. Mačči d kečč i yemmuten, i yemmuten d wid i k-iwten. Xas ssazzlen idammen-ik, ur neqqen awal-ik. Awal-ik ur t-ineqq rrṣaṣ, imi d netta i d rrṣaṣ. Lwennas ur yemmut ara. Lwennas ur yettmettat ara. Lwennas yemɣi-d deg-neɣ. Ur k-nenṭil ara. D tuẓuyt i k-neẓẓa. Tuɣeḍ temɣiḍ. Nleqqem-d seg ccetla. Yal aqbayli d Lwennas. Nekkni akk d Lwennas. Tanemmirt. Aw, a Dda Ɛli, wagi-nni aḥuddu ḥnu fell-ak. Aw, wagi yeffeɣ-d. Nniɣ-ak ur iban d acu-t a Lmehdi, d asefru neɣ d lkaɣeḍ, yeffeɣ-d akken i t-ǧǧiɣ. Nniɣ-ak wa ad yettessefra akkis. Igerrez nezzeh, tanemmirt tameqqrant. Nekkini yeɛǧeb-iyi aṭas aṭas, imeddukal-nneɣ. Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt-nwen. Akken i s-yenna Lwennas, ass-agi temlal tasa d way turew. Xas ulamma timlilit n wass-agi smektayen-aɣ-d ass qerriḥen d lmut n Lwennas, lameɛna si tama nniḍen nezmer ad d-nini d akken Lwennas ur yemmut ara, imi mazal-it yedder. Lmut-agi-ines s yis i d-ilul. D acu kan ara d-iniɣ, ur ilaq ara ad nettraǧu kan tijmilin i wakken ad nettmeslay ɣef yergazen-nneɣ i iruḥen. Am akken i d-nniɣ seg llina, ad d-nebder Lwennas, Dda Lmulud, Yidir, Sliman Ɛazem, d Lḥesnawi, d wiyaḍ, mačči d yiwen, mačči d sin. Yewwi-d ass-agi ad nwali ayen akken d-ǧǧan, ad t-nesselmed i warrac-agi ad d-yettnekkaren. Yal wa s tmussni-ines. Win ixeddmen isura, ad yexdem isura. Win icennun, ad icnu ccna zeddigen. Tebdarem-d seg llina, amek Lwennas yejbed-d si Lɛenqa, si Lḥesnawi, si Sliman Ɛazem, Ccix Aɛrab Uyezgaren, ur yeǧǧi yiwen. D amek yuɣal d Lwennas, yettusemma deffir Lwennas, muqlet acu yellan deffir-s. Ass-agi icennayen-nneɣ ilaq ad muqlen tikli tamaynut, ur nettezzi ara ntenneḍ kan di tigad-nni n zik, ḥanun zanun. Ilaq ad nesker tagrawla ama di tmedyazt, ama akka d-yenna Ɛli, wufqeɣ-k a Ɛli, d awal s wazal-is, deg uẓawan kif kif, wid yettarun timucuha ad arun, wid yettarun amezruy ad arun, i wakken-it tamedyazt n Lwennas, tabrat n Lwennas, ad tt-nesɣer di llakulat i warrac-agi ad d-yettnekkaren. Wid yettqessiren aẓawan ad ɣren aẓawan n Lwennas, wid yellan ssnen ad ɣren aẓawan ad t-sɣren. I wakken-it ur nettɣimi ara kan dinna, yettusemma alamma d tajmilt ara d-nemmekti, daɣen-it tawaɣit nniḍen, nettraǧu kan alamma yemmut unaẓur d amek ara d-nehḍer fell-as. Ma yili yedder, ntettu-t, ur s-nxeddem ara tajmilt. Arma d asmi ara yemmet, d amek ara nuɣal. Atan yeɛni ayagi d tatut, ilaq ad nbeddel tikli-nneɣ. Tamsalt taneggarut, ilaq yal yiwen seg-neɣ ad s-yini d acu zemreɣ ad xedmeɣ i teqbaylit-agi. Ad ixdem ayen umi yezmer. Ayen yessen, ɣef leḥsab n tmussni-s, ur smuqul ara win d win, xdem ayen umi tessneḍ, imi akken yebɣu yili, xas mxallafent tiktiwin, xas mxallafen iberdan, tesdukel-aɣ teqbaylit-agi. Ayagi ur ilaq ara ad t-nettu. Yettusemma d wagi d aẓar. Ad tt-nquqel, ad tt-nbiwel, mi ma ad d-taweḍ ɣer teqbaylit, d tin i s-qqaren ulac ssmaḥ ulac. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Dda Ɛli, aḥuddu ḥnu fell-ak.